Chhaktiang Ramdai, bung 17-na. Ngaithla leng aw. Kara zan thum an riah hnu chuan Zukbual khaw ram chhung pawh an dai lut ve leh tawh a. Lalfanu Saipari pawh a phurna leh a u hmuh a chakna chuan a ti chakin an rin ai tak chuan a kal thei a. A hah deuh avanga a thlan chhuak leh a biang tai hlar mai te chu tlangval tan chuan a ti hmuhnawm zualtu a ni zawk mah awm e. Ni e, Mausen Lalfanu pang ber hi a unaute dang zawng aiin a piang tlai bik a, a hmel erawh a ṭha fal nalh ti ilang kan sawi sual awm lo ve. Khawkhat Lalfanu mah ni se, a nun a tlawmin a rilru a ṭha em em a, an khaw mi tute mai pawh hian an ngaina vek a ni. A zan lina tur chu Zukbual ram chhungah chuan kawrte kamah buk an zar mek a, Kawla chuan Hranga chu nang kut hmui deuhah buk chawhmeh tur va zawng ta che. Kan khaw ram chin a ni tawh bawk a, sa pangngai deuh te pawh i tawng mial mai thei a nia, a tih chuan Hranga pawhin i he lovin a silai chu banin an buk ding lamah chuan a kal zui ve nghal thuai a. Hranga chhuak ta chu fimkhur taka kal zelin thui lutuk pawh a kal hma chuan a hma zawnah hian thawm ri deuh san san hi hriain a hnaih hriau hriau va. Thawm rawn chhuahtu chu hmuhin a tin ta vang vang mai. Chutah le, a silai chu a hmet ri puak thuai a, a hma zawna sakhi lian ber chi a zang hangah pawh a pachal ngat mai chu a zuang zawk a, lei thlen leh rual chuan a thi chiang viau tawh ngei ang. A silai chu sawh leh nghal thuai thuaiin a sawh zawh chuan a sakhi kah lam chu a pan nghal a, a va thlen chuan a thi fel tawh tih hriain a han kuai let vel a, chawi kang lawpin a darah chhuangin a pawp a hlat nawlh a, phur takin buk lam pan chuan a kal chat chat a. Buk a va thlen chuan Hnuna chuan lo ban vatin Mausen tlangval te nen chuan an puah nghal zung zung a. Hrangan chet ve a han tum chu a kaptu i ni a, lo awm mai mai rawh, an tih tlat avang chuan a inthiar fihlim ta nge nge a. Lalfanu chuan Hranga tih tur hre lo chu han kovin, Hranga, hetah lo ṭhu ve daih rawh. Chet ve min phal si lo va, heta ṭang hian an che vel hi i lo thlir mai mai zawk ang, a tih chuan Hranga pawh chuan a pan hnai thuai a. Lalfanu chuan Hranga, in khua kan thlen hunah hian ka u hian ka pa hi a ngaidam theiin i ring em? Hnuna nau chu a nula ve tawh em? tiin a han zawt a. Hranga pawh chuan lo chhang thuaiin, nula ve tawh e, in inrual vel ang, a han tih chuan Lalfanu chuan, awi, i ti awm ang lo ve a, a u ai pawhin ka upa zawk aw, tiin Hranga chu nel tih hriat tak hian a chum taih taih a. Ka nu Khumi zawng a rilru a ṭha em mai a, bakah amah hringtu pa ngei a ni a, a ngaidam thei ngeiin ka ring. Enteh Pari, kan khuah sawn maw? Pathlawi hmel ṭha deuh mai a awm a, mikhual nula kan neih chang hian tuman an hrilh loh pawhin a hre chat chat thei an ti a. Nang pawh hi maw, naktukah khua kan han lut ang a maw? Zan lamah chuan inleng i nei ngei ngei tura ngai tawp rawh. A han zei em em leh nghal a. Zan khat a rim tawh te chu a zunah an uai ngei ngei ṭhin a. Nang pawh hi a zunah chuan i uai ve lovang tih pawh sawi har tak a ni. I inven thiam hle zawng a ngai ngei ang. Chu chu duhsak takin ka hrilh che a nih chu aw. A finfiahna tak chu awm lo mah se, a tam zawk te rin danah chuan zawlaidi an tih ṭhin hi a nei a nih ngei pawh an ring vek a ni. Tin, amah khi mi ṭawngkam thiam leh mi hneh theihna riau nei a nih bakah a hmel a ṭha vei fu nen a laka mualpho ta sawi tur pawh hi an awm nual tawh a. A tu amah lah chu nupuia a nei duh der bawk si lo. I fimkhur hle dawn nia. Chu chu ka nute i nih anga ka thurawn che a nih chu, a han tih chuan Saipari chuan, i nute i ka ni lo aw, tiin Hranga chu a han sik tawk a. Hranga lah chuan, eng aiah nge i nih lovang? Ka ṭhianpa nute i chu ka nute i a ni. A kum thua inrual mah ila ka nute i i ni tho tho, tih pah chuan a tho tharh a. Saipari chuan Hranga thil sawi chu mak a ti ang reng khawp mai. Zawlaidi hi an sawi ṭhin chu a lo hre ve tawh ngei mai a, a taka awm thei pawhin a ring ngai lo kha a nia. Tunah an luhna tur khuah chutiang nei an lo awm a nih ngat chuan inven fimkhur chu a ngai dawn hle in a hria. Zawlaidi hi kan hre vekin ka ring a, amaherawhchu tlem han sawi zau lawk ka duh a, hre lo te kan lo awm thei a. Mizo zinga zawlaidi nei hmasa ber nia kan ngaih chu Neihlaia a ni a. Chai hla ah hian a awm a, Neihlaia zai tih te kha. Khata a hla pahnih lek atang hian han sawi lawk ila. Neihlaian aidi a zam, kawlhrei batin sialin lam va tawn chhin la, a ti a, hei hi Neihlaia khan a zawlaidi kha tuikhur kawngah a zam ni ngei tur a ni a. Chu chu nula thingphur tur te khan va pal chhin sela tiin a lo zam mai mai kha a nih hmel a. Amaherawhchu kha kha a farnu khan a fiamthu in ti mai ang, a ninhlei thil thu in a va pal chhin hlauh mai a, zawlaidi khan hna lo thawk thei tak tak bawk si a. A u chu a ngaizawng ta em em mai a, an buai ta hle a nih kha. Tichuan, Neihlaia tih ngaihna hre lo chuan nupui a neih san ta a. A uin nupui a neih takah chuan Neihlaia nau Zawlmangi khan hrehawm a tiin a u chu a ngai em em mai a. An inneih zanah pawh chuan khaw chhungah inah pawh riak lovin khaw daiah a riak niin an sawi a. Chu chu a hla thuah kan hmu a, Neihlaia thaisel zanah khawte daiah zan sial iang riah nuam i nge tiin a awm a. Zanah pawh inah pawh riak ngam thei lovin khaw daiah sial ang maiin a riak ni awm tak a ni. Aw, kha kha a hre tawh chu tam zawk kan nih chu kan ring tho nain hre lo kan lo awm ve thei a tih thuah ka han sawi zau lawk a nih chu. Chhiar zawm leh ang aw. Zanriah an ei kham chuan buk tualah chuan an thu khawm a. Zukbual chanchin te chu lal leh khawnbawl te chuan an zawt hlawm a. An kal chau tlang bawk nen, rei tak pawh meng lovin hma takah an mu hlawm a. Tluang taka an kal chuan a tuk chawhnu thlang herah chuan khaw chhung luh theih mai an inring tawh a ni. Hranga ten an khua an chhuahsan atang kha chuan ni 15 zet a liam tawh a. Buhseng pawh a hun hnai tawhin buh hmawr pawh a eng ṭan tawh a. Ni tam buhseng hmain hun a awm tawh lo bawk nen, Hranga chuan ram chhuahna hun pawh nei dawnin a inhre lo va. A ngaih em em, engtik lai pawha a theihnghilh ngai loh Chhingpui chu chu zan thla fang de tir, kawla liam lek lek tawh thinghnah kar atanga thlir reng chung chuan a ngaihtuahna chu a kawm melh melh a. Midang an mu vek tawh tih chuan a ngaihtuahna chu kawmin a meng kar mai a. Tunah hian Chhingpui khan eng nge a tih ve ang le, min rawn hre ve ṭhin ang em tih te a ngaihtuah lai chuan a hnar chuan thil rim tui tak ni eng emaw zat a hriat tawh loh chu hriain a nui sak a. Chutiang rim a hriat tawh chuan thawm dim a ngai tawh lovin, midang chu an mu tui hle tawh tih a hriat chian em tawh avang chuan thawm pawh dim lem lovin rang takin a tho va. Buk tuala mei chu a chhawm ṭha nghal mawlh mawlh a. Kar lovah Chhingpui pawh chu rawn lang nghalin, "Pasalṭha, kan inhmu khat ta deuh va, min theihnghilh ta emaw ni ka lo ti hman hial asin, kha i dam ṭha a maw?" tiin a bula rawn ṭhut pah chuan a rawn nui var var a. Hranga chuan a hmuh khat poh leh a hmel ṭhatna a zualin a ngaihawm ni mai hian a hria. "Kan dam a nia, nangni zawk in lo dam a maw? Buaina te in tawk em?" tiin a lo zawt let nghal zat a. Chhingpui chu Hranga ngheng chial chuan ṭhuin, "Kan dam a nia, nangin min ṭanpui hnu kha chuan tun thleng chuan thlamuangin kan la awm rih e. In va thangna chanchin te kan lo hria a, in che ropui hle mai. Nangni va kal ta lo ula chuan Mausen khua khan buaina nasa zawk an tawng ngei dawn a nih kha. Kan ṭhiannu, khanglai ram vel enkawltu hnen atangin thil thlen dan kha kan lo hre ve a. I ṭhiante tumah an tlu lo chu ka lawmpui hle mai che. Ka ngai ṭhin khawp mai che, kan inhmuh theih hun chhung hi a rei lo ṭhin si a, kan inhmu khat thei ṭhin bawk si nen, ka khua har ṭhin khawp mai. Tunah pawh hian i chau hle ang tih chu ka hre reng a, mahse, ka ngai em mai che a, ka rawn kal ta ngawt mai a ni, min hrethiam ang che aw," tia Hranga awma a han bei hnap mai zawng. Hranga tan chuan namsawn chu a har ve khawp ang le. Hlim tak chuan khuan hmasa thleng mai chuan an titi dun a, Chhingpui chuan tlem tal mut i mamawh a nih loh chuan naktukah hmabak thui tak in la nei si a, i chau lutuk palh ang e, ka ṭinsan phawt mai ang che. Khuaa in haw hunah pawh ram chhuak thei in ni mai rih awm si lo va, buhseng hunah rawn riak la, ka rawn sengpui dawn che nia, chumi hma zawng chu mang ṭha phawt mai aw, tiin a thlawk bo zui leh ta a. Chhingpui nena hun an hman dun a, a kalsan hnu hian Hranga chu ruak deuh huaia a inhriatna chu a bo thei lo. Chhingpui bulah chuan eng dang mah ngaihtuah lovin hlimna zawng zawng a nei ṭhin kha a nia. A han kal bo chiah hi chuan engkim mai hian a zui vek ni mai hian a hre ṭhin. Chhingpui a kal bo takah chuan mahni maia ṭhut reng thu awm ta lo chu buk chhungah chuan lutin a mu zui ve nghal mai a, kar lovah tui takin a muhil nghal bawrh bawrh a. Khua a lo var chuan hma takah tlangvalte chu an tho nghal sang sang a, sakhi sa zan khat rep nen chuan tukṭhuan chu hma takah eiin an kal leh nghal mawp mawp a. Chawhnu thlang herah chuan an beisei ang ngeiin khaw kawtchhuah pawh an thleng thei ta. An han ṭhut thlan daih zawk hnu chuan khaw chhung lam chu an pan zui ta thuai a. A lo hmu apiang te chuan mak ti leh hriatthiam loh hmel tak hian an lo en zui vawng vawng zel a. Thil chinchang lo zawt tawk lah bo lo, ding takin Hnuna te in lam chu an pan a. An kal vau vau hlawm mai. Khualval panga lai mai bakah khaw khat lal tih hriat tak leh a fanu ni ngei tur te, khawnbawl upa ni awm tak, pavalai tak mai, khawnbawl upa an nih chuan a naupang pawl an ni ngei ang tih tur te chu Hnuna te in kawtah chuan an ding fur mai a. Hnuna ṭawng hma chuan Kawla chuan, "Ka nu Khum, i fate kan lo haw e," tiin a han au lung lung a. Inchhung lam aṭang chuan rang tak hian Hnuna nu Saikhumi ngei mai chu rawn chhuakin kawngka a rawn pel fel chiah tih chuan a ding ta chawt mai. "Ka pa maw?" tiin a ke pen lai chu a tawp chat a. Lalngursanga chuan han hnaih nghalin, "Ka fanu," tia a han koh takah chuan Saikhumi chuan a pa ṭhang khat lian zet a hmuh tawh loh chu panin a pawm ta chawt mai. "Ka pa, ka pa," tia a pa awmah chuan a bei thlawpin a ṭap ta hliam hliam mai a. Lalngursanga chuan, "Ka fanu, min ngaidam rawh aw," tiin a aw pawh chu a lawi ve rut mai. Hnuna chu rawn inrawlh vatin, "Ka nu, ka pu, ka nu, ka pu, inchhung lamah i lut phawt mai ang u hmiang," a tih chuan an lut ta vek a. Hnuna te in chu a lian teh chiam lo bawk nen an khat deuh hmur mai a. Hnuna chuan, "Ka nu, khawnge Zamtei hi?" tia a han zawh mek lai chuan an tualah chuan thingkeuh ri thak thawm chu hriain rang takin a chhuak nghal a. Zamtein a u hmel a hmuh chuan, "Ka u, in lo haw tawh a ni maw?" tiin rang takin sumhmun chu a rawn dai nghal a. Hnuna chuan a nau chu lo kuah thuakin, "Kan lo haw tawh e, hei, ka pu leh ka nutei pawh an rawn tel ve asin," tiin inchhung an han lut chu an lo tam nasa mai bawk si nen, Zamtei chu a hawi hai teh e. Lalngursanga chuan, "Hei hi maw ka tunu chu, Mami lo hnai teh," tiin a lo hui nghal a. Hnuna te in chu tunah chuan lawmnain a khat a ni hawt e. Pi Saikhumi meuh pawhin a pa hmel a zur ve riak tawh mai leh a mitmeng dul raih mai a han hmuh meuh kha chuan a laka a thinrimna zawng zawng te chu dah ṭhain a pa a ngaihna leh a fanu a nihna chu lo lang chhuakin a lakah chuan a inla hrang thei lo a ni ber mai. "Pari, ka naute, i lo van lian tawhin i lo van puitling tawh ve aw, ka kalsan lai che kha chuan naupang te kha i la ni si a," tiin sawi tur ngah tak, sawi hmasak ber tur pawh hre lo chuan a hlim lutuk chu hmuh a nuam ngei mai. Hranga te chu khualval leh khawnbawl te nen chuan lal in lam panin an inzui chhuak nghal a. Lalngursanga erawhin, "Lal in kai zawng a hmanhmawh thlak lo ve," tiin a tu leh fate bulah chuan a ṭhu nghet hmak mai. Pi Khumi chuan, "Ka pa, enge thil awmzia hi ni a? He lam lamah te in rawn kal ve tak mai," tiin a han zawt a. Muang ban charh hian lalpa chuan a fanu kiangah chuan Hnuna ten Mausen an dai luh aṭanga engkim a sawi vek a. Chutah a thukhar nan, "Saite, ka fa hming koh i ni a, mahse, kei i pa hian i chungah nasa takin thil ka ti sual a. Min kal bosan aṭanga kum tam pawh a liam hma khan inchhir reng rengin hun ka hmang a, ka tlangval ten nasa takin an rawn zawng che u a, mahse, an hmu thei si lo che u a. Ramhnuaia in thi ta nia ngaiin ka inchhir em em a. Tunah dam taka ka hmu thei che u hi ka van lawm tak em. Khawngaih takin min ngaidam thei ang em? I pa tia inchhal tlak pawh ka ni meuh ta lo ve," tia a hmaa ṭhingṭhit a tum mai chu. A fanu chuan rang taka lo kai thovin, "Ni lo ve ka pa, keimah zawk hi alawm ngaihdam tur chu, i thu ka awih loh vang a ni," tia a pa a han kai tho meuh zawng. Lungchhiatna leh lawmna inchawhpawlh nuaiin an khat a ni ber awm e. Pi Khumi chuan phur tak hian a pa leh a nau chu arpui tui lai a talhsak a, a che reng reng chu a zang vah mai. Hnuna leh Zamtei tak pawh chuan chuti taka an nu hlim hmel chu la hmu ngai reng reng hek lo le. Hnuna chuan a pu a lo ngaidam leh an khua a hruai chu tisual a inti lo khawp mai. Saipari pawh chuan a u chu a hmel lo danglamin lang upa ve ṭan tawh mah se, a thisen zawmpui a nihna avang leh a unaute zinga dam awm chhun a nih tawh avang chuan a ngainain a bula awm chu nuam a ti em em a. A khat tawk hian ka u a ti deuh reng mai a ni. Zamtei lah chuan a nutei chu a aia kum 5 chauhva upa a lo ni vei bawk nen, a rualpui kawm ti tih bawk a, an hlim tlangin hun liam tawh chu an ngai lo tlang khawp mai. Ni 2 an liam leh hnu chuan Mausen lal Ngursanga chuan a fanu Saikhumi hnenah chuan tih tak zetin an ruala Mausen lam pan tur chuan a sawm a. Pi Khumi tan tak pawh chuan chhan thiam a harin a rilru a buai khawp mai. A fate hnenah chuan engtin nge ni ang tia a han zawh chuan a fate chuan an khua chu nuam tiin chhuahsan chu hreh teh mah se, an nu hlim hmel leh a nu leh pa bulah, nu leh pa thlazar hnuaia awm se chuan nuam a tiin a hlim zawk ngei ang tih chu an chhut thiam ve bawk si a. Hnuna rilru pawh a buai ru khawp mai. A pa bulah chuan ka nu tih dan, a pu bulah chuan ka nu tih dan dan hi a ni mai e. Keini unau chuan Zukbual hi kan seilenna a nih avangin nuam kan ti viau mai a. Mahse, ka nu hian nu leh pa hmangaihna a dawn lohna ni khua pawh a rei tain a kum a lo tam ve ṭan ta bawk nen, ka nu in in hnena awm a thlang a nih chuan kan hnial lem lo ve. Amaherawhchu kan chhuak dawn a nih pawhin, tunah buh seng a hun chho dawn tawh a, buh seng zawh lamah pawl tlak fel hnuah a ngaiin ka ring, tia a pu chu a han chhan chuan a nu pawh chuan, ni e, ka pa, in kianga hlim taka awm chu ka duh alawm. Ka fate pawh hmeithai fa tia koh an ni tawh bik lo vang a, mahse, kan lal Ngurkhuma hi kan chungah a ṭha em em a, engtik lai pawhin min endawng ngai lo va, kan manganna ata min lo tuamhlawmtu kha a ni si a, han pemsan ngawt mai chu, tia a rilru a rawn sawi takah chuan a pa Ngursanga chuan, chu zawng buaina a awm lo vang. Nizan lamah khan ka be fel vek tawh a, e, chu zawng Khumi thu thu a ni e, tiin a remtih thuin min chhang tawh a. A lo tih leh zel takah chuan Hnuna te chhung pawh chuan Zukbual chhuahsan a, Mausen lam pan tur chuan an inruahman ta nge nge a. A tuk lamah chuan Mausen lalpa leh amah rawn zuitute zawng chu lal fanu Saipari tel lovin an khaw lam panin an haw ta phawt a. Pawl tlak awllenah Hnuna te chhung chu an rawn hruai dawn a ni. Hranga te hovin Hnuna te pem tur thu an hriat chuan an ṭhianpa chu lal tupa niin lal ina khawsa tawh tur mah ni se, ṭhian nihna aṭanga thlir chuan an huphurhin an ngai dawn hle mai. Hnuna tan tak pawh chuan a ṭhiante han kalsan hlen tur chu a huphurhawm ve khawp mai. A nu dinhmun a ngaihtuahin a pute khua chu pan ngei ṭha a ti bawk si a, a lung a leng lawk em em mai a ni. Kumin chu kum dang ang lo takin lo lamah sanghal leh zuva an nghal lovin ven em em an ngai lo va, pasalṭha leh tlangvalte pawh an buai em em bik lo. Hranga pawh ni khat chu buh seng a hun tawh mai dawn si a, tiin amah mai chuan lo lamah a kal a, hruihzawl te han siamin fasuar te pawh a siam nghal a. A tuk lamah chuan buh dah lailawkna tur zem a siam bawk a. Tlai lama a haw tur chuan vau lamah sather lo tawn fuh beiseiin a lut a. Khaw lam pana thui tak a kal hnu chuan savawmin thingkung sang vak lovah maipum lian ṭha zet mai a lawnpui lai hi hmuhin a en reng a, ka kap duh ang em aw tia a inngaihtuah lai chuan savawm zawk chuan rawn hmuhin a mai ken chu thingkakah chuan a dah te te a, rawn chhuk lehin Hranga lam chu a rawn pan ta mai. Hranga tan pawh kut thlak loh theih a ni tawh bik si lo nen, a tum vang em em pawh ni lem lovin a kap ta nge nge a, a lian lem lo bawk a tiin a pu nawlh a, khaw lam chu a pan ta vang vang a. Buh seng a lo hun takah chuan mahni buai buai chuan an buai ṭheuh a, Hranga chu a ni hmasa berah a riakin a kal nghal a, a nu leh a u Rovite erawhin in lamah ran te an nei ve bawk nen a langin an rawn kal mai ṭhin a ni. Hranga chuan rawn hmanhmawh lutuk duh lo ula, kan seng zo har lutuk chuangin ka ring lo, feh kawng a thui tham si a, in hah lutuk ang, tiin a chah mawlh mawlh ṭhin a. Hranga chu amah mai chuan riakin a chhungte leh midang feh ve, midang feh an haw ta maw tih chuan Chhingpuii chu rawn kalin Hranga buh seng chu a rawn pui mawlh mawlh zel a. Lasi nulain duh tawk maia buh a han seng ṭhin hi chu, tlai feh haw hnua ringawt pawh patling nileng seng aia tam mah tur hi a seng hman ṭhin a ni. Zan khat an riah, zanriah ei kham chu, an ei kham chu Chhingpuii chuan, "Hranga, i ṭhianpa pem tur chu i lungngai ve deuh a ni maw? I hmelah a lang reng mai ka ti," a tih chuan Hranga pawh chuan, "Nia, he khua kan pem tirha ka ṭhian neih hmasak ber a ni a, ka tan hian a hlu ve em bawk a ni. Mahse, a tan a ṭha tur zawk a nih avang erawh chuan ka duhsak viau tho bawk a," tia a lo chhan chuan Chhingpuii chuan, "Ni e tiraw, nakinah zawng lal ropui tak pawh a la ni ngei ang. A pu lah khan fapa dang a neih tawh loh bakah a tupa neih chhun pawh amah Hnuna chauh mai kha a ni a, lalna chang tur awm chhun a ni miau mai a," a tih chuan Hranga pawh chuan engkim a hrethiam sa vek bawk nen a bu nghat nghat a. "Ti teh, thlam tualah sawn i chhuak mai mai teh ang," tia Chhingpuiin rawtna a neih takah chuan chhuakin thlam tualah chuan hman kuma an lo tih tawh ang khan changel hnah phahin a zangthal zawnga muin arsi te chu an thlir dun rauh rauh a. "Hranga, tun ṭum pawl tlakah hian Nghardai ramah rawn ram chhuak ula, sai ka kah tir dawn che nia. I ṭhianpa Hnuna pawh i ram chhuahpui hnuhnung ber a ni tawh mai thei a, in rawn kal ngei ngei dawn nia. Sai i kah leh chuan thangchhuah nan hmabak pakhat chiah i nei tawh dawn a, i diar ṭial pawh kha i khim thei ṭep tawh tihna a nih chu," tia vansang lam chu hawiin a hlim tak zet a ni. Zan lam boruak chu a vawt ve deuh tawh bawk nen, inngheng rial chuan van lam thlirin mut hun thlengin thlam tualah chuan an awm a, mut a hun takah chuan inzui lutin an mu zui ta nghal a. Zanah chuan tui taka muin Chhingpui rimtui leng vel chuan mut a ti tuiin Hranga chu zankhuain vawi khat mah a harh lo hrim hrim. Khua a lo var chuan hma takah thovin Chhingpui chuan eirelin Hranga chuan leilung a lang ṭan tih aṭang chuan buhseng hna chu a thawk nghal char char a, chutiang hlir maia ni sarih ngawt an seng takah chuan a seng chu an zo ta mai reng a, a chil leh a chhek nena an zawh vek hnu chuan Hranga chuan a ṭhiante chu a han pui leh lawp lawp hlawm a, a ṭhianpa buhseng zawh lama Mausen lama pem mai tawh tur Hnuna te buh an seng zawh ni chuan an ṭhian ṭha te leh laina hnai te zawng zawng nen hlim takin hun an hmang a. Hnuna te unau leh a nu tan chuan an hun hnuhnung a nih tawh avang chuan engkim mai chuan an lung a lenin an hmuh tawpna tur ni vek tawh mai si, a ni vek tawh mai si chuan ngaihtuah a ti tam ve khawp ang le. Buhseng leh a chhek an zawh hnu chuan Hranga chuan Chhingpui thusawi kha hre rengin a ṭhiante pathum bakah Kawlha nau Chawnga leh a ṭhianpa Sawilaia bakah an val upa Lengvunga leh an khaw buan chak ni ṭhin tuna pasalṭha hming pu ve ta Valphunga chu sawmin Nghardai ngaw lamah zan nga riak faisa nen an inak bawr luk a. An kal tumna hmun hi a hla thamin nileng kal deuh thaw a nih avang chuan zing var ṭianah chhuakin tlai lam zanriah chhum hunah an thleng thei hram a ni. An thlen hnu chuan val upa chuan rorel zung zungin an tih tur ṭheuhah chuan an bur nghal char char hlawm a, chutia tumah inphut bik lova an chet sup sup takah chuan thim hmulah chuan zanriah pawh an bar hman mai a, chawhmeh erawh an zawng hman ta ngang lo a ni. An zanriah ei kham chuan buk tualah chuan an ṭhu khawm lat lat a. A tuk lama an zawh tur lam te an sawi fel hnu chuan Kawlha chu han tho tharin, "Khawi nge, chaw ṭhing kan va paih chhuak lawk ang e," tiin thim zingah chuan a pil zui nghal a. A inpaih zo hman dawn emaw ni tih tur khawpa rang hian rawn let lehin, "Hnuna, lo kal lawk teh," tiin Hnuna chu a rawn hui zauh zauh a. Hnuna pawh chuan, "Eng tak chu ni maw?" tiin a va hnaih ve mai a, a meichher chu lo pein, "Kha, khalaia mi kha eng nge ni?" tiin a kawh hmuh a. Hnuna'n a zawn buai chhung chuan a hmuh loh hlanin buk tualah chuan a kalsan daih a. Hnuna'n Kawlha thil kawh hmuh a han hmu chiang zet chu a nui ta kur kur mai. Chhinga chuan, "Eng nge ni ta?" tia rang taka va pan phei ve nghalin, Kawlha'n a ek hmawlh te hmanga a lo hung ṭhap mai chu hmuhin a nui ta chiam chiam mai a, "Kawlh lu lian leh, vawkpuiin a ei i hlau deuh em ni? I ek rawng ṭhin ṭhin nen i han hung vei khap chu le," tiin a rawn phei nghal thuai a. Val upa chuan, "Engtin a? A ek chu a hung a maw?" tiin a nui hui hui mai a. Kawlha chuan, "Nia, Hnuna hian ka ek a hmu khat tawh dawn si a tiin ka han chei mawi deuh e ka ti a. Chhinga kha chuan ama duhthu ngeiin a va hmu ve a nih kha. Bakah sanghalin an ei palh ang a tih te pawh ka hlau ve deuh a. Mahni ek ei kan ni mai dawn si a," a tih chuan an nui ham ham a. Rei tak meng lovin a tuk lamah hma taka chet chhuah an duh bawk avang chuan an mu nghal thuai a. Zing var ṭianah chuan thovin Hranga chu val upa Lenga leh Hnuna nen chuan an inzui chhuak a. Kawlha, Chhinga leh Valphunga chuan hmun dang an pan ve thung. Sahnu bih zui phawt a, tukṭhuan ei huna buk thlen leh hman an tum a ni. Hranga te ho chhuak ta kha an buk aṭanga chhim thlang lamah kalin hmuam da hnih vel zet an kal ang tih chuan Chhingpuiin a lo tiam tawh kha a ni bawk a. Saitluang thar ṭha zet mai chu an inpal thleng hlawl mai. Hnuna leh val upa chu an van phur teh reng em. An han en chian nak chuan an hnu te lah chu a thar em em mai bawk si. Thui vak lo saitluang chu zawhin an hma lawkah chuan ruam rai nuam tak mai hi a lo awm a. Chumi lan theihna an thlen chuan an han en chiang a, sairualin changpui hmun an lo suasam lai hi an hmu thei ta mai reng a. A la hlat deuh bakah tukṭhuan eikham hnua an zavaia pel mai chu ṭha bera an hriat avangin an letsan leh ta phawt a. Buk an va thlen hnu rei vak lovah chuan Chhinga te ho pawh chu rawn thleng ve nghalin Val upa Lenga chuan an thil hmuh te chu a han sawi chuan an phur tlang khawp mai. Chaw an ei kham chuan insiam zung zungin an zavai mai chuan buk nghak pawh indah lovin an bungrua pawh engmah hnutchhiah lovin Sairual awmna lam chu an pan nghal vek a. Saitluang an hmuh ṭanna lai an thlen chuan an zawh nghal par par a, an lan theihna lai an thlen chuan Saizun huhna laia chirh diak te chu an taksa ṭhenkhat laiah chuan an tat nawk nawk a. Lo fing hnih vel an kal leh chuan an hnaih viau tawh mai. Chawnga leh Sawilaia chu an bungrua te nen chutah chuan lo awm tura tiin midang zawng chuan ding leh veiah inṭhenin an pan hnai ta hriau hriau va. An hnaih tak zel hnu chuan Hranga te lam chuan an hlat viau tawh lo va. Chutah le Sairual zinga a chal ber mai chuan a beng a tun deuh, a beng chu han tun deuhin a beng ṭha lutuk tak mai chuan an thawm a hria nge ni, An lam chu rawn hawiin a rawn en ta tlat mai. Hnuna te lam lah chu an hmu thei tawh der bawk si lo. Chutia Saichalin an lam a rawn hawi reng lai chuan Hnuna te kalna lam aṭang chuan a rualin silai pahnih a puak thuai mai a. Chutia silai a puah thuai takah chuan chu Saichal ber mai chuan tlan chhe ta mai lo chuan Hranga te awmna lam chu a rawn pan ta tlat mai. A hma zawna awm zawng zawng te chu rawn su tliak pawp pawpin chutah le Hranga silai chu puak thuaiin Val upa silai chu a puak zui nghal dur a, mahse a rawn tlan lai chu ding mai thei hek lo le. A tlu mai aw zawng lo. Chhinga silai pawh chu a puak zawm leh nghal zat a, chutah meuh zawng chu Sai lian em em mai pawh chu a tlu ve ta ruah mai. Mahse, mak tak mai a rawn tho lehin muangchang chuan a rawn pan leh thei ta tlat mai. Chutah zet zawng hmun khata awm theih ni tawh hek lo le, an darh ta hak mai a. Hranga chuan a zen kha lo bun hmanin tlanchhiat pah chuan a sawh zawt zawt a. Val upa leh Chhinga erawh chuan an sawh hman lo chiang khawp mai. Val upa zawk phei chuan a fungki chu a thlauh daih mai nghe nghe a ni. Hranga silai sawh zo chuan chang han tum raiin Sai chu a inher vut a. Hranga lamah chuan muangchang hian a pen chhut chhut a. Chutah Hranga bul a thleng ṭep, hlam hnih vel chiah an inkarah a awm tawh ang tihah chuan Hranga silai chu a puak khawk rum rum a. Chu Saichal ngho ṭha em em mai pawh chu a lungah thir mum tel tawl sa ver vawr tak mai a rawn luh avang chuan a ding khur chur chur a. Chulai ruam zawlah chuan a let ta hual hual mai. Hranga chuan silai chu han sawh leh zawt zawtin Chhinga leh Val upa pawh chu an rawn hnai ve nghal a. Mahse, kah nawn a lo ngai tawh lo. A lungah silai mu a lut tawh miau mai a, chu chuan a hnuk chu a lo chhat fel der tawh a ni. Chhinga leh Val upa chu lawm avanga zuang tawr tawrin an khek rawi rawi mai a. Hnuna te lam pawh khan an kalna lama awm zinga a lian ber nia an ngaih chu lo kap vein anni pawh tumah hliam tuar an awm lo chu an lawm ve kher mai. Chawnga leh Sawilaia pawh rawn tlan dawr dawrin an rawn au ṭial ruan ruan a. Hmun khata sai pahnih ngawt mai an han thal mai chu an beisei phak bak a ni. Val upa chuan rorel zung zungin Hranga kah zawk chu a len deuh zawk bakah tui hnaih lam zawk a nih avangin chutah chuan an innghat a. Buk sak an ṭan nghal mawlh mawlh a. Khaw lamah lam kal intirh nan a tlai ve deuh tawh bawk si nen, anmahni zawng chuan chumi ni chuan pakhat bak an chan hman tawh lo. Chu pawh an rep zo thei lo. A tuk zing var ṭianah chuan Chawnga te ṭhian dun chu khuaah han kal vang vangin tlangval 30 zet mai nen a tuk tlai lamah an rawn thleng leh a. Chumi chhung chuan midang zawng chuan sa chu lo repin uai deuh fulh chauh chuan an rep hman tawh a ni. Mahse, a tam tham em avang chuan a rimchhe lo tawk bakin an rep hman bawk si lo va. Tlangval 30 zet an rawn thlem belh takah chuan sa repna chu hmun thum laiah siam belhin chhun zan zawmin an ur tluk tluk a. A rep ṭhat fe loh chuan an inhawn seng dawn lo tih lah a lang reng bawk si nen, tuman chauh leh hah pawh an sawi thei lo. Sa rep hna chu tih tak zetin an thawk mup mup mai a ni. Zan hnih an riah leh hnu chuan a tuk lamah haw an tum tawh bawk nen, uluk leh lian ṭha takin bawmrang an tah sup sup a. An sa rep chu a inzat theuhin bawmrang zawng zawngah chuan an rem khat vek a. A rep ṭha hle chung pawh chuan an rit thawkhat viau chuan a rinawm tho mai. A tukah chuan hma takah thovin tukṭhuan an peih chuan an bar nghal mawlh mawlh a. Khaw lam pan chuan an inzui chhuak thluai thluai a. Tlai lam lo sul haw hun velah chuan khaw kawtchhuahah chuan an phur te nghatin an ṭhu ther fuk hlawm a. Val upa Lengvunga chuan Hranga chu hlado chham tur chuan a han ti a. Ani pawh chuan phur tak chuan lungpui chungah chuan dingin sai hlado chu a chham fawn ta hlar hlar a. Chutah silai chu han kap, han hmet puak zui dur durin chu veleh midangte pawh chuan an rawn chhawn ul ul a. Silai zen khurimin kawtchhuah lungdawh chu a khat vek mai a ni. Chu sai hlado zet chuan khaw mipuite chu lal leh upa te thlengin a nghawr nghing dawt a ni mai. A hria apiangte chuan an thil tih lai dahin kawtchhuah lam an pan nghal dawr dawr a. Hranga u Rovi pawh a bang bik lo. Lal leh upa te meuh pawhin an khuaah ṭhang khat lian zet sai hlado chham ri hriat tur a awm tawh loh hnuah a rualin sai pahnih an vangkhua a rawn lawi lut dawn chu a ni si a. Tlangau pa chuan zu bel pu luahin kawtchhuah lam chu an pan ve ta dawr dawr a. Sai pakhat zawk chu Hranga kah hlum kha niin, pakhat zawk erawh Kawla, Hnuna leh pasalṭha Valphunga ten intiam ruala an kah thluk kha a ni a, a kaptu bik pawh an awm lo a ni. Nulate chuan an tlangvalte ram chhuak chu zufang leh tuisik nen tuibur al lo inhmuamtir tawk lah bo lo, Kawla leh Chhinga ngat phei chu lawmnu nei tawh kha an ni miau mai a, an lawmnu ten ar ke ziak an lo buatsaihsak pawh chu an dawng bik tlat mai. Kawla pek chuan Hnuna te hriat tham lek chuan, kan dinhmun a va inang ta lo ve, tiin a nui ruh ruh a. Chu chu Hnuna run tawk a lo tling khawp mai. Ai, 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 nanga lawmnu ve kha e, tia a han sawisel ṭan dawn chiah chuan a bul maia awm Hrilkungi chuan a lo hre pha si. A lai lutuk chuan, Hranga hi a lawm, a han ti ngawt chu, an thu bul bal hre ve lo Hranga chu a hawi hai teh e. Reimawi tawk an ṭhut hnu chuan ni a liam dawn ruai tawh bawk nen, khaw chhung lam pan chuan an inzui lut thluai thluai a. Lal inah chuan an phur chu nghat vekin, khaw chhung in tinah chuan sa chu an chhungkaw mil zel chuan an sem tlang vek a. A kaptu chan chu a vawng deuh bik lo thei lo va, tin a phurna a kal te leh lal leh upa te pawh chuan vantlang aia tam hret chu an chang vek a ni. Lalpa chuan mipui an ṭin darh hma chuan a leika tlang sangah chuan han dingin, naktukah awmni khamin ka pasalṭhate sa kah hi ka aihsak ang a, chu chu ka khaw pasalṭha Mausen lama min pemsan tur Hnuna te chhungkaw thlahna a ni nghal bawk ang. Kha, Mausen lam aṭangin anmahni rawn hruai tur te pawh nimin lam khan an rawn thleng tawh a, naktukah a khuain tumah ram chhuah loh tur a ni, a tih chuan an va hlim teh reng em. A tuk khua a lo var chuan Lalpa chuan a sepa ki kheh ṭan ve mek tawh chu talhin, Hnuna te chuan an pem dawn tho va, tiin an se tuai chu an talh ve bawk a. Sial pahnih ngawt mai chu lal tual sirah chuan an keuh ta ruah mai. Zingkar aṭang rengin an boruak a ṭhain an ri luih luih tawh a. Tukṭhuan ei khamah chuan lal chuan mipui pungkhawmte chu a han zap dai a. Hei, vawiina kan ruai kil chhan tur chu kan hre vekin a rinawm a. Kan salu lawmna ni pah fawmin kan pasalṭha Hnuna te chhungin Mausen lamah min kalsan dawn ta si a, kan ngaiin kan ui hle dawn a. Amaherawhchu an tana ṭha zawk tur a nih miau avangin min kalsan dawn a ni a. Hei hi Pi Khumi leh a fate khan lo hre reng ulang ka duh a ni. Zukbual khua hi engtik lai pawhin in khua a ni a, a ni reng bawk ang. Harsatna in tawk emaw, chhiat ṭhatah pawh ni se, engtik lai pawhin in tan kan awm reng tih in rawn hre reng dawn nia, a tih zawh chuan thu dangah a pakai nghal a. Kha, hmanni deuh, favang awllen lai khan Muallian lam khual kan thleng hlauh mai a, in la hria ang chu maw? An lal saw lal ropui tak mai niin a hausa em em bawk a. Khami ṭuma tlangval rawn kal te khan an khuaah Chapchar Kut hman pah a, khaw hrang hrang te nen inelna buatsaih an tum a. Chutah chuan keini pawh sawm kan nih angin tel ve ngei ni se tiin upa te nen thutlukna kan lo siam a. Chu chu ka han sawi kai daihna chhan chu Muallian khaw lama kan khaw aiawha kal tur te vawiinah hian inthlang ila ka tih vang a ni. Hun kan la ngah bawk a, nula lam aṭangin han ṭan hmasa ila. Inkawi bah chauh hmeichhe lam telna tur a awm avangin mi 10 chauh a kal theih dawn a. Chuta kan khaw aiawha kal tur te thlan nan kawi inkah siak kan nei hmasa ber ang, a tih chuan nula lam te chu an phur hlawm khawp mai. Hla ve tawk tak maia kawi an chhawn va va chu an han kap sap sap hlawm a, vawi hnih theuh an kah hnu chuan mi 15 an la dam a, chungte aṭang chuan an han inthli fim leh a, a kal tur mi 10 zingah chuan Chhinga, Lawmnu, Ziki leh Lalfanu Darpui pawh an tel ve vang e. Rovi erawhin a nau Hranga chu a kal ve ngei a, a rin avangin a nu khawhar lutuk tur chu ngaihtuahin a tum ve ta lo law law a. Chutiang bawkin Hnuna nau Zamtei pawhin an pem hman tawh dawn tih a hriat avang chuan a kap ve chhin duh lem lo a ni. Nula lam chan an zawh hnu chuan mipa lam chawilung inchawisiak, inbuan, khawm hmachem hmanga thingluang zawha inbeih, lungden leh fei inkhawhsiak te chu a tel tur an han zawng leh a, mi pakhat tan thil chi hnihah zel a tel kawp theih dawn avang chuan a tel kawp duh an lo tam bawk nen, ruai ṭheh hun velah chuan an inthlang fel thei hram a ni. Chung thlan bik te chuan chapchar awl len, thlafang det tikah Muallian lam an pan dawn a ni. Fatu lamin hmun hrang hrangah changel hnah phahin chaw leh sa chu an chhawp vum ther thur mai a. Hranga te ho pawh chu an ṭhian ho chuan hlui khatah kilin nidang ang lo takin an tak tlang ang reng viau mai. A tuk maia Hnuna ten Mausen an pan tawh tur chu a ṭhiante chuan an huphurh tlang vek ni mai hian a lang. Zamtei te lam pawh an ni ve tho mai. A ṭhiante chuan an ṭhiannu, Laltunu han ni tawh mai tur chu an lawmpui rualin an ngai dawn hle hian an hria. An khaw kar lah chu Seifa te luah chin ramah nana na chuan a inhlat ber pawl niin karah zanli zet riah ngai a lo ni bawk nen, anni hmeichhe tan phei chuan an inhmuh tawpna a ni nghal mai pawhin a rinawm. Dik taka sawi chuan Zamtei hian Zukbual chhuahsan chu a huphurh ber mai niin a lang. A ṭhiante chu a han enkual ṭhin a, a lungno chu a chhuak a, a ṭhiante u tiin chaw pawh mumalin a bar thei meuh lo chu a ni. Zan lamah pawh chuan nula leh tlangval te mai ni lo, ṭhenawm khawveng nu leh pa te chuan Hnuna te in chu an chuang kai awl lo va, an ui ve hlawm tak zet a ni. Zan an han mu te chu Hnuna te chhungkua chuan thil tam tak ngaihtuahin tumah an mu tui meuh lo. A bik takin Zamtei mawlh mai chuan a hre em em mai a, a tirah kha chuan pem mai pawh kha a hre em em lo va, a hun a lo thlen tak takah erawh chuan a pian aṭanga a nula thlenga a awmna khua chu hmu leh tawh ngai lo tur anga a han ngaihtuah ngawt pawh chuan a lungngai a, veng chhak putar, hnang hlaia ṭhukhawm ṭhin te thleng chuan a ngai thar em em vek tawh mai a ni. A tuk zing khua a lo var meuh chuan Hnuna te in leh a velah chuan mi an vei suau suau tawh a, tukṭhuan ei khamah chuan lal leh upa te meuh pawhin Hnuna te in chu rawn chuang kaiin duhsakna hlan chungin an rawn thlah liam ve a. Mausen lam aṭanga tlangval rawn kal chu tlangval panga lai mai an ni bawk nen, chung mite leh Hranga te ṭhian ho bakah Val upa leh Hnuna te chhung nen chuan an ṭhahnem phian mai a, an kal sawt vak lo mai thei e. Chutih rualin Mausen lal Ngursanga khan ran chu rawn kai buang bar lo mai ula, in rawn ti ral vek dawn nia a tih angin ran an kai dawn lo va, chu chuan a ti zia awm viau tho e. Hrangan Saipari bula an khaw pathlawi Chhunthanga chungchang a sawi kha, Saipari chuan a fimkhurpui bawk a. Hranga sawi ang takin Chhunthanga chu zantin Hnuna te in chuang kai mah se, Saipari ber chuan a thuruk a lo hriat tawh miau avang khan a inveng fimkhur bawk a, eng em a chungah a thleng lo a nih hmel e. Karah zanli zet an thang hnu chuan Zukbual an chhuahsan aṭanga an ni ngana tlai lam zanriah chhum hun velah chuan Mausen khaw kawtchhuah lungdawh pawh an inchhir thleng ve ta hlawl mai a. A hmeichhe lam te chu an chau khat hle tih pawh a lang reng. Chutih laiin thinlung hlim tak chunga ke pen an nihna erawh chuan chakna pein hrehawm an ti lem lo. Karah zanli zet ramhnuaia an riah chhungin ni se, Hranga te hovin sa an bar awl lo bawk nen, a lehlam taka ngaihtuah chuan an hniang hnar viau zawk a ni. Kawtchhuah an thlen hma deuh chuan lamkal an intir a, chung an mi tirh te chuan lal in chu an pan ding nalh a. Lal nupa mai ni lo, an laina hnai te bakah khaw chhunga awm mipui zawng zawng tih theih deuh thaw chuan kawtchhuah lam chu rawn pan mup mupin, Hranga te hovin kawtchhuah a mawng an hung fel awrh tih chuan Mausen khaw mipui te pawh chu an rawn thleng ve nghal a. Saikhumi te nufa chu an rawn chelh sap sap hlawm a, Saikhumi hre pha chin, nu ho te phei chu lungchhia a, hun liam tawh chhui kira mittui ti lo ti tla tawk lah bo lo, hlim leh lawmna karah lungchhiatna inpawlh nawkin khaw chhung lam chu an pan thluai thluai a. Lalnu pawhin a fanu, a fa hming koh ngei maiin, kum tam a kalbosan hnua dam taka a lo kir leh chu a lawmna a sang kher mai. Pikhumi pawhin a nu, ṭhangkhat lian zet a hmuh tawh loh chu han kuah thlawpin, nu hmangaihna a dawng lo rei ta bawk nen, a nu hmai zur ve riak tawh mai nen chuan an ṭap dun hawm hawm mai a. Ni thum zet a liam leh hnu chuan Hranga te lam pawhin Mausen chu chhuahsanin an khaw lam an pan leh ta a. Mipa hlang an nih tawh bakah kawng chin an chiang tawh bawk a. Karah zan li an riah ṭhinna chu zan thum riakin an thleng thei mai a, mahse, a hah zawng an hah tlang deuh chu a ni. Hetia an khua an panna lamah hian zan khat chu khaw chhung tlawh loh ngawt zawng tiin Val upa Lenga chuan khaw chhunga zan khat tal riah chu a rawt a, chu chu Mausen an chhuahsan aṭanga a zan hnihna a ni. Chutia Val upa berin rawtna a neih takah chuan tumah chuan an hnial lem lo va. Chawhnu her zet zawtah chuan feh kawng hlui an pal chhuak a, eng khua nge a nih phei zawng Val upa ber pawh chuan a hre bik lo. Mikhual nih a nuam duh ngai e tiin sa an pel pah a, vanneihthlak takin zawng rual an tawng hlauh mai. Silai nei vek an ni bawk a, an hming kima hawn ngei tumin an veh phei ṭhem ṭhem a, intiam rualin Val upain pathum thleng a chhiar rual chuan an silai chu an puak khawk ta rawih rawih mai a, a ruala silai pali zet mai puak ta chu a ring bawk a niang. An beng te chu a kiu rum rum thei hial a. An tum hlah tur khawpa themtlaw an awm lo bawk a, zawng rual darh huk, an darh huk lai chuan an silai mu dawng pali te erawh hnuai lamah chuan an rawn tla thla vawn vawn a, an kut, an kah thlak ṭheuh chu chharin phur takin khaw chhung lam chu an pan ta thuai thuai hlawm a. Khaw chhung an thlen chuan ni pawhin suk a chen vel tawh ang tih tur chauh a ni tawh a. Khaw dai maia in lian ang reng takah chuan thlen an han dil a. Pa upa lam tawh hian inchhung aṭang chuan rawn chhawnin, "Khual ṭha kan hnar ngai lo ve, lo lut tawh u," tiin awka zang tak hian a rawn chhang a. Val upa ho chuan rang takin kai ṭen an rap a. Sum hmunah chuan an zawng kah thlak te chu an han dah te te a, inchhungah chuan an lut a. An mawng pawh an la hung fel hman meuh lo. Pawn lam aṭang chuan, "Ka pu, kan lo haw e," tih thawm rawn awmin putar chu muang ban charh hian a han ding a. "Ka tu leh fate an lo haw a nih chu," tiin pawn lamah chuan chhuah a tum a. Chutih lai chuan a tu leh fate leh a te feh hawngin sum hmuna zawng chal pali ngawt mai lo let tual mai an han hmu chu an meng rang nasa hlawm teh. Chuta karah mikhual pali ngawt mai an han hmu zui leh nghal phei zawng, nula pahnih leh nu la valai ve tak pakhat bakah pitar, in nghak ber a, in nghak pa ber nupui ni awm tak chu an meng phawk tlang hlawm khawp mai. Mipa erawh pavalai tak pakhat chauh chu a ni thung. Chu pa chuan, "E, ka pa, mikhual kan thleng a ni maw? Hei, khawi lam khual nge ni le? A invan hlauhawm khup khup ve, hei lah, zawng rual in tawng fuh a nih hmel a," tiin a rawn be nghal sawt sawt a. Putar ber pawh chuan engmah chin an la inhrilh hman loh thu a lo chhan takah chuan an hming leh khua te chu an inhrilh zung zung a. An thlen in te chhungkua chu an felin an ṭawng duh hlawm bawk a, an inpawh awlsam phian a. Nula pahnih te chu Tlingi leh Nehi niin unau inpawh leh inkawm ngeih tak mai an ni a, an hmel pawh a zahpuiawm hauh bik lo ve, nuṭa erawh an nei lo a nih hmel. Zawng sa an chan lai chuan an khaw hming te chu Val upa chuan a han zawt let ve a, Mualsang khua an nih thu leh Lalchungliana khua an nih thu te chu an han hriat hnu chuan sa pawh chu chan zo thuaiin rapa leng lo zawng chu ṭhenawm khawvengah an sem a, mikhual sa lak mah ni se, a kaptute duh dan ang ngeiin lal sa chhiah kai chin a ni lo na chungin a tam tham tho va, tiin lal chan pual tur pawh an dah ve ta tho va. Zanriah an kil zawh meuh chuan an thlen in nula te nen chuan an infiam bawrh bawrh ngam tawh a. A naupang zawk Nehi phei chuan Hranga chu a haw lo a ni tih hriat tak hian a melh kal leh ralh ralh ṭhin. A lo tawp leh ta.